En la EPSI Anas Wayuu escuchamos, gestionamos y respondemos. Si tienes una petición, queja, reclamo, sugerencia, denuncia o felicitaciones, cuéntanos. Tu voz es importante. Queremos escucharte y seguir construyendo juntos la salud que mereces. Comunícate a través del correo info@epsianaswayuu.com, línea gratuita 01 8000 962 780, o acércate a tu punto de atención más cercano. Confía en nosotros, la EPSI sí te responde. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, aapüin jünüiki süchiirua tü kasa mojusü otta anasü ji'rakat, jü'iteein, jü'ikajaain jünain karalouktaa jia jüyouktüjat, eere wane kasa anaka jia, aapüin jia analu'ut sümüin, süka jamüin, eesü kasa anasü yalala. Tü jünüikikat wa'atapajüin. Jia jünainjee süpüshua süpüla wakumajiraainjatüin sukuaippa, anainjatüin tü a'yatawaakat, tü kee'ireekat jaa'in, jüpüleerua jiakana. Jaashajaapa o jüshajapa sulu'upünaa tü kachueerakat info@epsianaswayuu.com, otta müsia sulu'upünaa tü kachueerakat maliapatsat 01 8000 962 780. Jürütkaapa sulu'umüin tü shipiakat Anas Wayuu julu'upünaa eere jia pejein wane'ewai jukua. Eeshii jia wamaa waneepia, tü EPSIkat aküjeerü jümüin tü kee'ireekat jaa'in maalü. Jünaja'uchii waya tü aa'in anajüsükat saa'u anaa.